Bueno, sa' este gi ta'lo unu na series este na interview, no, para i beterånun Guåhan. Gaige este gi mafana'an Veterans History na project este, yan i taotao Guåhan este siha na beterånon Vietnam na gera. Yan para ta esplika didide', para ta hungok i ekspresion-ñiha, or håfa para ma esplika put ekspresion-ña siha, eksperensia-ña gi gera, gi guatu giya Vietnam. Ya maila' ya ta tutuhon, si i bisitå-ta på'go sa' si Raymond T. Baza. Yan maila' fan ya ta hånao hålom ya ta faisen si Mr. Baza, no? Vietnam veteran, tell us a little bit about yourself in military. Okay. Mafañågu guåhu gi Abril, gi 1950, ma graduate yu' gi George Washington High School. Ti hu ekspekta na para bai voluntario i militåt. Duru siha i classmate gi eskuela, manma draft, manvolunteer sa' mannisisita taotao Amerikånu lågu, Vietnam. Then, eyu na malago' yu' para bai setbe na såbu i tano' Chamorro, tainina'an Chamorro. And annai måtto forward. Håyi, åntes di ta konsigi put i hinanao-mu gi setbisio ni humålom, bumoluntario, no? Bumoluntario. Ya, para 3 åños. Para 4 åños. 4 åños na tiempo. Lao håyi siha mañaina-mu, taotao månu na sumåsaga hao guihi na tiempo, humålom gi setbisio? Mangilao yu' na mañasaga gi tano' nanå-hu biha. Familian Techaira. And eyu na pumoksai si i mañaina-hu ni kada kuåt ma konne' yu' para bai. Sa' åntes gi tiempo-ta, tåya' bulldozer, tåya' excavator nai, ni para u na'gasgas i tano', right? Åntes, i kodu, mandångkolo. Sa' hu bobo'ok todu i tangantångan. Tåya' lådu. Ni para bai na'gasgas i lugåt-måmi. Ves, nai mandadångkolo nai. Komu sanhiyong ha' taotao na sesetbe, right? Nisisita guaddok. Nisisita ta guaddok. Bareta yan i pala. Ya, i pala yan i piku. Piku, ai, Yu'os. Tåya' bareta, i piku. Yes. And munåda, på'go manguaddok, 2, 3 oras, månu yu' para i gualo' ni para bai bo'ok todu i tangantångan para na'suai, na sigi yu' ma faisen håfa na dångkolo kodu-mu, like. Hard work. Hard work. Like na på'go, låña, håfa na aguyoso. Åntes fatkilu, no? Fatkilu, no, yan ti atetento i famalao'an nai. Yeah. Yeah. Sigi ayu gi eskuela ni famalao'an. Enao guiyoson taotao gåtong like, you see, you know. That's the way it is. Guaha na manmalago', manande', guaha na man, you know. Håfa i profesion-ña i mañaina-mu, hu tungo' ya sumaonao un sångan didide' put i gualo', pues guaha, yeah, ti gi manlancheru. Lancheru si tatå-hu bihu, and perfekto tatå-hu, mumilitåt, Korean veteran. Oh, really? Yeah. Guiya ma draft. Bai katga i memorian i Saina-ta ni, diki Christian Bitta. Håyi maolek gi militåt, håyi sumetbe i tano'. Ni este siha i problema. Pues, tåya' mas guihi na tiempo i commissioner åntes nai. Ai, ti mayot på'go nai. Commissioner. No, sigi på'go, håyi manbrongko nai. Ti manmatutuso, pat ti para u fanargumento nai. Mantai ofisio. Mantai ofisio. Yeah. Gi chairman nana'i hålom i fiderat ni para u fanmadraft nai. Lao yanggen voluntario nai, guihi na tiempo, gi tiempon 50s and 60s. Månu hu chule' i examination. Okay. Nai hu chule' examination, ti hu ekspekta na para u takhilo' iyo-ku score. I test nai. Tåya' 24 oras ki test hu, ma ågang yu' na priority. Priority. Takhilo' i iyo-mu score. Nisisita in one week, chule' i todu i este lista ni un å'yo. Okay. So, månu ta sangåni si nanå-hu, si tiu, sa' esta ma'pos si tatå-hu gi 39 åños. Pues, nu, sangåni nånan biha, esta, si nåna nu, ti anggen un kuentusi tuhu' lago'-ña sa' para bai hånao. Adahi hao gi karera. Håfa na såkkan enao, Ray? 69, 69. 69 na månu. Yeah, sa' ma graduate gi 69. Gi GW. Hu sangåni siha like, mungnga mana'hånao guini ki para bai esta ma graduate nai. Like, ni na, okay. Kompli ha' na i nu graduation. Esta na un hånao. Kuånto mañe'lu-mu? 11 ham todu lao guåhu mas åmko'. Håfa sinenten-ñiha i familia, despues esta un sangåni didide' put i biha, i un sangåni na para un hånao, lao håfa sinenten-ñiha i pumalu siha, kao? Mantriste. Ti manmagof nai sa' håfa na i mas åmko' na påtgon nu para u hånao. Ni guiya mas annok guini gi familia. Gi tiempo nai ti hu'u gi geran Vietnam guenao na humålom hao. Lao, gråsias a Dios, na maolek ha' todu mo'na, at least to that point, no, to that point. Nu i high school ti-mu, no, i pues humålom hao gi setbisio, lao un advance, humålom gi setbisio. Okay. Pues annai humålom hao gi, this is the US Army, no? I'm assuming US Army, no? Okay. Håfa gui' i eksperensia-mu sa' kalan taiguihi anggen humålom hao gi setbisio, that's the first time. Fine'nana na biåhi nu un dingu i tano'. Fine'nana na biåhi nu un dingu i. Mahålang. Mahålang ni familia-ta, ni i tano', ni buniton tåno'. Okay. Gi boot camp in English, no? Fort Ord, no? Fort Ord na humålom hao. 6th Infantry, Army. Yeah. Lao na'hasso ayu i kastigu. Kastigu. Guaha na biåhi na tåya' lugåt para ta sen hasso i familia sa' i soldådu, yeah, boot camp, no? Lao gi despues annai magradua hao gi Fort Ord, gi boot camp, of course. Kuånto, 8 simåna guihi na tiempo, 9 simåna, or something like that. 8 weeks, 9 weeks, something like that. Yeah, like, 8 meses, I mean, oh, yeah. Ti hu complete i cycle gi Fort Ord, sa' ma nå'i yu' advance notice ni para bai hånao gi AIT, Advanced Training. Yeah, AIT, Advanced Individual Training. Yeah. Månu guatu na? Fort Huachuca, Arizona. Arizona, ki para interpreter. Interpreter? Yeah. Para interpreter. In Vietnamese nai. Oh, really? Yeah. Oh. No, that's straight out of basic Training? Yeah, sa' after ma li'e' na siña yu' fumino' Japanese, siña yu' fumino' Español, Chino, you know. Dispensa, lao taimanu un cho'gue, no? På'go un tungo' gi high school, manestudia otro bånda para enao, or does it come natural? Dictionary. Wow. Hu estudia nai. No, ki ayu na movimentu ni hu lili'e' siha i man top siha na Chamoru, si Ben Blas. Eyi iyo-ku siha nu mentor, si Danin Santos, si Coronet, yeah. Si maleffa yu' na'ån-ña, lao grasias a Dios sa' gaige Kristiånu esta na dumiskakansa. Si Tabis, Muchmonico, yes, si Sparky Ma'ågang, si Borani. Taotao Mangilao. Guaha na manali'e' ham ya, annai na, nihi ta hånao. Guiya ma draft na, guiya ma draft. Fuera ki i para un interprete gi guatu gi iyo-mu AIT giya Huachuca, Arizona. Beautiful place, Arizona, guatu Sierra Vista, no? Måtto gi, it's kinda like out of nowhere, fin Inglatera, though I like it. Yeah. Lao, håfa enao na nu, MOS? Håfa enao na MOS dipotsi? Like, or is that just a Man la tiempo ya, yeah, para bai hasso i MOS. Yeah. Okay, pero håfa na'ån-ña, lao håfa mås na ma training hao fuera ki pon interpreter. Sa' i interpreter is a part of the intel, yeah, portion. Perfecto, para tutuhon transportation. Okay. Okay. You know, motor transportation, mechanic, whatever. Whatever it calls for. It calls for. Mås like ki para bai fanaitai ki para bai estudio ki makinista esta. Si difunto tatå-hu, makinista, hu tungo' håfa, hu tungo' håfa ramenta. So you were ahead of the game. Yeah. Hu tungo' håfa ramenta, na klåsen ramenta para bai na'setbe. Ki para bai fa'maolek i truck siha. Pues un chule', no, i eksperensia-mu gi makinista na bånda, håfa na size wrench, håfa na klåsen screwdriver, taiguihi siha na klåsi un chule' guatu gi gaige hao gi Huachuca gi transportation. Lao, gi despues ayu i, annai ma laknos hao nu taftaf gi basic training ya ma nå'i hao ni ayu i special type of work, if you will, para interprete. Yeah. It was, wow, that's really something. Ya nu, na'magof para ta hungok, you know. Sa' nu, ombre i Chamoru tåntos, laña', på'go, bisio, para bai hålom gi gera, bai hålom infantry. So, in the back of people's minds, esta ni, that's it. Pon hålom, pon, ya package pon, you know, pon hånao, pon gera. Nu annai humålom hao, gi despues annai munhåyan i iyo-mu AIT, munhågat hao un sigi Vietnam, pat otro lugåt. Ai, annai munhåyan yu' gi Fort Huachuca, na ma graduate yu'. Hu hungok i barracks speaker, "All you suckers, mount up on the cattle truck. Mount on the cattle truck. Don't take any gears or what, your gears is already in the aircraft." Wow. Pues insigidas sa'. Pues sigi pula' i måmi nu uniform ni, un tulaika uniform, ni yanggen ti ni sa'. Yeah. Nai på'go tumekof i batkon aire ni. Ayu nai sigi manmapåtte ham ni iyon-måmi equipment. Håfa ayu nu, what caused that? Na i insigidas sa', you suckers get on the cattle truck and let's go. Ma nisisita taotao gi lågu. Insigidas, right? Ensigidas. Nai måtto lågu giya Vietnam, ma land yu' nu Tan Son Nhut, pues ma truck ham guatu gi iyon-måmi nu headquarters gi Phu Bai. Phu Bai. But that's the U.S. military transportation headquarters. Yeah. Phu Bai, yeah. Okay. Pues nai manhuyong ham, esta todu manmasepåra ham todu gi håfa na division, then håfa na platoon, håfa na kompania, guåhu yan tres na Meksikånu. Manmana'udai gi chopper nai, ma dåggao ham hulo' nu Da Nang. Måtto ham Da Nang, tåya' mås iyon-måmi process o briefing. Ma tågo' ham bai in hala huyong i take' gi kemmon, pues para bai in sengge. Maolek i burn pit ma ågang. Yeah. Lao kasi fuera ki infantry na bånda, i transportation na gaige iyo-mu expertise na ayu na mana'hånao hao guatu. Lao ti ayu ma nå'i yu'. Lao ti ayu ma nå'i hao, lao ayu guatu na headquarters na måtto, lao yanggen dipotsi official. Ayu dipotsi. Ayu dipotsi para un fama'maolek anggen håfa manyamak na kareta, lao tånto taiguihi aviation equipment, no, para i ground transportation fama'maolek. Which one is ground transportation, fama'maolek siha, taiguihi truck, i... Ground transportation. Yeah, okay. Lao håfa siniente-mu nai måtto hao guatu nu Vietnam, Rick? Guaha luhan-mu didide' sa'... Luhan yu' yan ma'å'ñao yu' sa' ti hu li'e' håfa siha manggugupu. Sa' ambres i base na bånda na anggen gaige hao, guaha na påkpak ya un siente madanche. You know, lao gråsias a Dios sa' åntes di para bai dingu i islan Guam, ha nå'i yu' si nanå-hu biha nu alåhas, Jesukristo. Ilek-ña, mantieni este anggen gaige hao gi lågu. Ya cha'-mu pupula' gi aga'gå'-mu. I lisåyu. I lisåyu. Manhongge hao ni i fino' manåmko' nai. Laña, man, it's no matter what anybody says, if in English, i tiempo i fino' i manåmko'. Guaha na biåhi na ti ta komprende håfa masasångan guihi na tiempo, lao gi later on in the future, ilek-mu si Nåna na, you know, na klåsi, which is good, fine. Lao manli'e' hao nu action? Kada puengi. An ha'åni, ha na'fanlibre ham. An puengi na mana'hånao ham. Pues humuyong hao gi field, mafa'na'an i infantry division. Hulo' ham gi Huey, i chopper. Pues manhålom ham gi halom tåno'. Basically, i che'cho'-måmi bai in ayuda i Montagnards. Na'fanhuyong siha, i Montagnards gi halom tåno', sa' manggaige i enimigu gi halom tåno'. And then i na'-ñiha nai ti mamparehu yan i Amerikånu. Hita ni Chamoru, kana' parehu yan i na'-ñiha. Kuåttro na Amerikånu. Sigi ayu ma sangåni na båba na klåsen boka i para u kånno'. Pues ilek-ku, this is good. Månnge' este, maolek para hågu. Ayu na todu i tiempo ti un tungo' kao Vietnamese yu' pat Viet Cong yu' pat sindålu yu'. Sa' anggen manhånao ham nai, ti hu kakatga sigariyu pat håfa, sa' ti chuchupa yu'. Ti gigimen yu'. Ayu i ma ågang ketchup-ñiha, i nuoc mam. Parehu yan i iyo-ta ketchup ni giya Guam nai, Kikkoman. Anggen un na'meggai na Kikkoman, påguan, right? Yeah. Anggen didide' ha' nai ti påguan. Right, right. Lao i kinanno'-hu nai, mås månnge' boka anggen un na'fotte. Mås meggai. Mås meggai. Japanese. Yeah. Yeah. And miso, ma ålok na laña, para un kånno' ni miso. Ilek-ku, hamyo ni Amerikånu ti en tingo' nai. That's good stuff. Miso is good stuff. Yeah. Tiningo' survival. Yes, anggen manggaige gi halom tåno' ya an gimen, no? Ma gimen i kantina, i kantina ni hånom, right? Oh, hålla i niyok, un lassas. Un lassas. Lao gimen i. Lao gimen. Sa' nu, eyi gi, kasi, manmafa'nå'gue hit ni. Ya. Ni para ta fanlibre guini gi tano'-ta. Håfa siha na fruta gi halom tåno' siña un kånno'. Ya. Bula, bilimbines, papåya, todu siha. Isao-mu komu ñålang hao, ya, isao-mu. It's your fault. Sa' bula gi, si. I experience nai. Hoben yu' guihi na momento, no. Sigi hu kånno', ti hu hasso nai i Agent Orange. Ai. Sa' para bai lå'la', malago' yu' ni para bai li'e' i familiå-ku na hu dingu este na tåno'. Oh. Desde 69 gi Disembre, hu silebra Christmas gi Vietnam. Asta i 1972, August nai hu dingu Vietnam. Straight to, sa' critical iyo-ku MO. Kada ha'åni, manma drill ham ni i cha'-mu na'huyong i secret, sa' top secret nai gaige. Cha'-mu sasangan håfa siha un chocho'gue. Only, like in Amerikånu, only need to know. Need to know basis, no? Yeah, need to know basis. So, bula lini'e'-hu gi lagu yan i estorian manåmko' na guini giya Guam gi tiempon geran Japanese. Parehu ha'. Ma brutalize todu i famagu'on. Manmatåga' i famagu'on yan i manåmko', mana'fanmå'o. I taotao-ña, no? Ni taotao-ña. Ti bunitu i gera. Eyu ha' ma'å'ñao-hu an puengi, i ti hu lili'e'. Sa' i hu lili'e', garantia na poddong. I ti hu lili'e'. There's no guarantees. Si Yu'os na pu pinete. Lao gi kumahulo' gi Huey para support, no, more or less, sa' i official-mu, no, sahnge gi transportation lao komu gaige hao gi within that war zone, guaha na biåhi na manisisita taotao lokkue' gi Hunggan, hunggan. Pues kahulo' hao, more than support, manå'i hao åtmas para un na'setbe. Hunggan, makkat hu kakatga. Ara hu kakatga ramientan makinista. Asta i bala siha ni hu kakatga, i paki. Sa' tres, dos na paki manmanå'i ham. M16, I'm also heavy machine gunner. And the grease gun model. Ni iyon Aleman. Eyu hu ayek sa' nu chaddek, nu. Yeah. Rapid. Yeah. Lao gi i punto ni hu kekesangan sa' nu, atan nu i tomo nu, i official-mu sa' nu, transportation lao ayu måtto gi na tiempo ni maseha taotao transportation, no, maseha taimanu, komu manisisita hao, gaige hao. No, ma konne'. Pues, ayu gi na manli'e' hao, no, ni dipotsi i right in the midst of the war. I gera, i actual fire exchange, este enimigu esta kontra hamyo and vice versa, un li'e' hao siha todu. Pues na siña un sångan gi aturidåt na bånda na un li'e' i brutalization of war happening. Guaha nu na hamyo gi Huey, anggen manunok hamyo, i face to face confrontation na fine'nana. Un encounter eyu i face to face. Hunggan. Yan i enimigu. Hu encounter i enimigu ni pumåra yu' påpa' gi tali nai. Ya mahånao yu' påpa' ya ha tokcha' yu' ni i bayonet, AK-47 ni gai unu, spear ma ågang nai. Hu bo'ok ya hu siha ni enimigu ni put nu hu eslao. Lao guaha yu' nu mu'amte. Hita ni Chamorro anggen manchetnudan hit, asiga. Sino donne'. Sino binakle. Whatever's available. Whatever's available. Tagi i ketchup. Yeah. Lao ti un biahi, no, ti un biahi. Yeah. Ti un biahi. Lao bai faisen este, håfa siniente-mu ni komu måtto guennao na tiempo na i para un afana' yan otro taotao. Ya gi los uttimos, debi di u guaha måtai guihi na klåsen confrontation. Sa' i fugu lai, fugu yu'. Lao, it's either him or me na klåsen feeling, no? Lao i para un cho'gue ayu, hu tungo' na ti libiånu ayu i, it's not something that's easy for you. I para un hasso ni. Hunggan. Ya buente lokkue' na sosio ni enemigu, siha un pinino'. Otherwise, un puno', taiguihi na klåsen. Parehu i hinasson i dos taotao anggen mamfana' nai. Parehu hinasson-ña. Kao para bai måtai, para bai lå'la'. That's war, no? War's not pretty. You know, it's not beautiful. Yan ayu ta'lo i guaha na i siniente-mu ni para un ma'åse' ni taotao. Lao momento ni esta un afana' ayu, tåya' compassion. Tåya'. Cannot afford it. Cannot afford it. Tiningo' hågu, toka. Yeah. Pues sigi na guaha na biahi na debi i mindset mafa'na'an ayu gi fino' English, no? I taotao ni debi di u gai ni ayu na klåsen thoughts. You have to be well trained para un cho'gue ayu. Kuånto na tiempo hao giya Vietnam? Åntes di ta bira tåtte gi otro siha na encounter. Yeah. I tiempo-ku Vietnam, 3.5. 3.5 years. December 69, esta i August of 72. Hunggan humånao enao lao sumåga hao Vietnam? Ti humånao pues boluntårio para un bira tåtte pat. Sumåga yu'. Guihi na tiempo gi tiempo-ta nai giya Vietnam, bula prejudice. Bula i Amerikånu ti ya-ña kulot-ta. Anggen mandaña' yan Amerikånu, right? I manå'paka'. Sigi hao mabengga. Ma ågang hao gook på'go. Ya ti bai hu ågang i taotao gi unit nai. Gook. Lao pues, sangåni tåtte ilek-hu, you know the meaning of gook? And, yeah, because you're a gook. Ilek-hu, no, do you know the meaning of gook? Go find it in the dictionary and explain to me what a gook means. And are you being wise? Ilek-hu, no. Here's my dictionary. Hu nå'i ni dictionary. Hu ågang witness nai, ilek-hu, okay. Tell this asshole, a-hole, to look for that definition. Ya esta bai specialist four, corporal esta. Bai fight, no, håfa nu ya-mu guihi na tiempo. Yeah. Corporal esta, you know, specialist taotao no stripe. High ti hard stripe. Yeah. Ha sodda', no, na foreigner. Who's the foreigner? We are the foreigner because we invaded their country. We're not in the US, we're here. Yeah. If we're in the US and they come to the US, they are the foreigner. Tano' på'go nai, kalan kumeketuhu lago'-ña. Ilek-hu, you better respect me because I outrank you. And don't you ever tell me what's my mission. I know my job. Do you know your job? Bula na Amerikånu man. Parehu yan åttilong. Taimanu na masedi hao para un såga ta'lo 2 years? Mamaisen yu'. Pues, in effect, you volunteered. Sa' gi na tiempo, you know, guaha un sottera na enfermera gi lågu gi tano'-ña. Ali'e' yu' si tatå-ña, si tiu-ña. Yan-måmi, iyo-ta nai ally, they're helping us to seek out the enemies. Okay. You know, so the South Vietnamese allies, no? Yeah. Allies, yeah. Ma ålok nai encounters. Yeah. There are encounters. So, ayu na kalan sesetio dídide' sa' ayuyuda nai. Ni håfa ya tinayuda, guaha na åmte yu'. Tåya' na humånao yu' para i dispensary. Dispensary. Sambi ti gef major siha na tinutto. If I can handle it, like, nanå-hu biha, åmte hao. Bai. Anggen un sesiente na guaha gi kannai-mu, siempre un laknos. Pues ti humånao hao para i dispensary sa' inayuyuda hao ni enfermera. Yeah. Anggen håfa chinemmo' dídide'. Pues ayu na ti un dingu sa' put i enfermera. Esta. Yeah. Ayu na ti un dingu nai sa'. Oh, this is a romantic situation. Esta kalan mañeñiente nai. Oh, okay. Esta, then, ti put håfa, lao esta kalan, ayu, guiya gumigiha mo'na ni para bai ayuda i tano'-ña. På'go na mås komprende. So it was a romantic encounter at that particular time. Ya eyu annai hu dingu Vietnam, hu konne' mågi. Is that right? Umasagua ham giya lågu nai. Oh, umasagua gi lågu yan i Vietnamese, umasagua. Wow. Umasagua gi iyo-ña nationality, religion and custom. Religion and customs, yeah. Yeah. Katoliko. Despues, annai måtto ham mågi Guam, umasagua, hu renew iyo-ku vow gi the custom. The custom. Sa' si Påle' difuntu Quitugua, si David. Hu renew i vow, na guaha gi fino' English and fino' Chamorro. I mean, that put a smile on my face, Mr. Baza. Yeah. I didn't quite catch it, na ilek-mu i finene'na, lao, pues, I would, but in another rason, I'll probably do the same thing. Yeah. You know, love conquers all, no? Yeah. Different English. Lao gi ta konsigi mo'na este, ya-hu na bai hu hungok put este siha iyo-mu encounter siha nai gi battlefield, if you will, no? Yeah. Sa' hu tungo' na guaha na biåhi na anggen estague' siniente-mu på'go sa' guaha un taotao un puno', for example. Gi sigiente diha, måtto ta'lo gi same encounter. Guaha na biåhi na ti parehu siniente, sa' kumekeilek-mu guaha na biåhi na nina'ma'åse', guaha na biåhi na un sotta, guaha na biåhi na, in general, I'm talking about in general, I'm not talking about what you did. Yeah. I'm talking in general. Yeah. Depende gi taimanu mo'na lao, para 3 years so, tres na hitch gi lågu, sesso enao na klåsen encounter i, as part of your job. Tres na ofisiåt gi lågu mu rekomenda nai some sort of award, lao tres, ti lå'la'. Ya todu iyon-ñiha note nai gi battlefield, ni manggaige kalan tåno', some way, somehow, malingu. Malingu na hålom ha'. Malingu na hålom i tinige' ni taotao ni ayu siha. So, para håfa nai siha i medals, para håfa sa' lå'la' yu', hu nå'i si Yu'os gråsias ni para bai lå'la'. Håfa na klåsen commendation ma rekomenda ennao siha i tres ni manaigue na ofisiåt? Håfa na commendation ennao siha i commendation, håfa na klåsen medal ma atan para ma, you know, to recommend that you get that kind of medal or type of citation? Army Commendation, Purple Heart, and lameggai lao ti hu hasso todu i fino'-ñiha nai na sigi ma sangåni. Then siha ofisiåt ma gåsmo, nu, per se. Taiguihi ma na'fa, guaha nu interpreter nai gi Vietnamese, hu sangåni siha gi fino' English. Pues ayu na ma sångan na maolek para iyo-ña nu write-up nai, para u manå'i award nai. Ni ma apreba nai na award. Put i un ayuda, nu, i månu ma intetprete. Yeah. Un intetprete nai. Yeah. Annai munhåyan hao nu Vietnam gi 1972, esta lokkue' para un empas i tiempo-mu gi setbisio, no, sa' 4 åños. Ya desde 1969 nu månu. 74 nai, actually na para bai hu huyong. Lao, annai ayu i siniente-mu, hu tungo' na esta kalan taiguihi, put este un kuestion guini ni ilek-ña, nu kao guaha biåhi na triste hao pat guaha biåhi na mumagof hao nai gaige guatu, kalan esta hu komprende na it's a mixture. It's a mixture. Un sångan na gi tutuhon na triste siniente-mu sa' un dingu i familia Guåhan lao en fin, annai måtto hao guatu Vietnam ya mañodda' hao ni enfetmera ya fina'maolek hao ya ha komprende hao ya sumåga hao tåtte sa' put guiya, pues gaige guihi i minagof na bånda ni un tungo' na esta familia para mo'na esta hao na asaguan. So that's good, actually. Yeah. That's quite a story, man. We could write a movie about that. Yeah. Literal, no? Lao guaha siha otro na CHamoru-ta gi ali'e'-mu guatu nai månu hamyo gi battalion nai? Tåya' lai guaha na CHamoru gi iyo-ku nu unit. And ekua' kao guaha gi other division nai. Sa' kuåttro na grupu. Kuåttro na grupu. Ti hu tungo' i tres kao guaha CHamoru. Sa' guaha gi 7th Battalion. Guaha hu tungo' na CHamoru. Sa' dos na CHamoru nai taotao este. Ti hu tungo' lai kao interpreter pat håfa lao gaige guihi na unit nai. Si difunto Tony Sanchez. Yeah, taotao Barigåda. Guiya hu tungo' unu. And guaha otro nu mestisu na CHamoru, English na tatå-ña lao ekua', lao ti mana'ali'e' ham. Sa' todu i tiempo nai manånå'i yu' ni, hu risibi i Vietnam Veterans of America magazine. Sigi hu atan este si, I'm looking for a member of this unit of company so and so and so, and I need to see this, to write to this person. Sa' guaha na biåhi na ta nå'i siha memento nai, ti ta ekspekta, anggen tinudan hit, måtai hit, siha siempre nu u ma nå'i i familiå-ta nu ni iyo-ta memento nai. Right, right, right. You know, and vice versa nai, you know. Yeah, yeah. Ayu mina' nai, ayu mina'. Siempre na areklo nai tatatiyi. Yeah. Which is the way it's supposed to be. Yeah. Komu na sistema, sistema. Yeah. Lao ta na' maila' ya nu, guihi gi kana' 3 åños o 3 åños ni sumagå-mu guenao giya Vietnam, ya hu tungo', like I said, na nu i sottå-mu so umasagua hao ya lao yan i fino', i kostumbre guatu, no, lao annai munhåyan hao Vietnam gi 1960 or 1974, like, no, 70, rather 72. 72 na mana'empas hao. Mana'empas hao, pues un bira hao mågi Guåhan yan i asaguå-mu. Åhe', måtto mågi Guam nai. Esta nu hu introduce i asaguå-hu todu ni familia nai, ya ma aksepta gi familia. So, fanå'gue lokkue' fino' CHamoru. Sin kåsu anggen ti ha komprende yan manguekuentos gi fino' CHamoru, siña komprende, recognize håfa hu sångan nai. Oppe tåtte. Yeah. And then måtto mågi Guam, hu entrega kuentos na nangga. Adai, fannangga si Lee na esko. Sa' estague' ta'lo order para bai hånao para Germany. Malak nu Fort Dix, New Jersey. Hu sangåni siha, like, is there accompanied military over in Germany, in non-commissioned officers, tåya'. You have to go on your own. Yeah, you have to go on your own. 3 simåna ha' yu' nu Germany, Baumholder na gaige yu'. Ti siña hu control i fugu-hu, sa' manengheng na lugåt. Transportation na ma tågo' yu' ta'lo. Ai na difirensia nu yan Vietnam, no? Sangåni siha, like, na'huyong yu' guini, tågo' guatu månu gi hihot gi tano'-hu. Ayu na siña communicate ham yan i asaguå-hu sa' nu ti å'paka' asaguå-hu. Taiguihi på'go esta. Pues ma tågo' guatu nu Okinawa. Closer to home. Yes. Closer to home. Naha na ma tågo' transportation ta'lo. Yeah. Been there. Yeah. Ya hu fafaisen hao put este annai munhåyan hao nu Vietnam ya un konne' mågi i asaguå-mu, no? Hu relate este yan ayu i guihi na tiempo sen bibu i gera. Yeah. Ya bula siha nu demonstrators. Yeah. Tåtte giya Amerika. Bula. Ayu, baby killer, yeah, hate you, you kill this, you kill that, ya for the most part, manmachatli'e' i beterånu ni manhålom ginen Vietnam. Ayu hu na encounter, no? Ni un, para un li'e' ayu, pues sa' kompara taimanu yanggen annai måtto mågi Guam ya tumunok gi batkonaire yan asagua-mu ni taotao otro bånda, ya the family embraced it. Ya tåya' protesters ma ålok na you're a baby killer, yeah, taiguihi siha. Ginen yu' ti hu experience na guini gi tano'-ta ni ma ilek-mu ni. Sa' nu ma embrace i asaguå-hu ni familiå-ku. Yeah, of course. Yeah. Nai, ma na'para in dinner na dos nai. Man open-hearted i Chamoru nai. Tåya' buruka. Tåya' buruka. Lao annai månhanao ham lågu yan i asaguå-hu. Para bai bisita i tiå-hu. Nai ma li'e' na ti hu tingo', tunok Vietnam. På'go baby killer. Ti ma serve ham nu, ni un order. Pues un esperånsa, un esperånsa. Pues ma ågang yu' gi lågu gook. Like, kulan na. This is America. Why are you calling me gook? I'm not a foreigner. I'm not a foreigner. Yeah. Bula siha hu li'e' gi lågu. Ayu na bula beterånu ni ginen Vietnam. Man homeless. Sa' ti manma'atendi ni taotao-ñiha. Like, back home, whether you're white or you're black, if you're from that island, you're being embraced. Esta hu faisen hao este na kuestion, na put i opinion-mu put i enimigu, esta ta discuss, no, na on a face-to-face encounter is either him or me. If I don't do it, he's gonna do it to me. Esta ta tungo' enao na bånda lao, in general, the people of Vietnam, and then i mås i allies gi South Vietnam, for example. Ta tungo' ta'lo taimanu humuyong na i opinion-mu na ti un atan håfa na råsan taotao, na i guinaiya ha' na bånda, pues mumaolek ayu mo'na todu. Pues i mina'tres, håfa hinasso-mu put i manma'gås-mu siha? Un sangåni hit ta'lo na i ofisiåt siha ma rekomenda para u mannå'i medal, taiguenao siha. Bula biåhi gi lågu nu na ofisiåt. Un sodda' manmaolek na ofisiåt. Bula i manggaiduku na ofisiåt. I ma ålok gi fino'-ñiha nai gi Amerikånu, rednecks. Yan i guaha siha lokkue' åttilong ni man eyu na ofisiåt. Anggen ti åttilong hao ti u atendi. Åttilong ha' para u atendi. Yeah. There's mix guini na klåsi gi militåt. Alugåt di i Amerikånu u apreta todu i sindålu. No, ha segregate. I Navajos, gonna, sa' dos gi iyo-ku unit, Navajos. Native American Indians. American Indian. And guåhu ni Pacific Islander. And un Italian. Mana'komprende ham. Sa' i experience-ñiha yan hita nai, kalan similar. Kalan ma achuli. Lao, adai. An manboka titiyas, no? Parehu yan i Italian. Yeah. Titiyas ha' lokkue' nai. Yeah. Okay. Pizza, that's actually just titiyas, right? Yeah, titiyas, pizza. Ma nå'yi gi sanhilo' i pizza, no, pepperoni put malago'. U na'bunitu, nai? Actually, komu un na'suha todu, it's titiyas. Titiyas. Sino na'afuyot ni kelaguen. Hunggan. Lao, anyway, este, para ta na'funhåyan, hu tungo' na esta un estaba gi Vietnam nai måtto guatu si Governor Camacho? Enao, bai sangåni hao, gaige, måtto si Camacho lao ti hu li'e' nai sa' gaige yu' hulo'. Gaige yu' esta hulo' na Dong Ha, DMZ nai gaige iyo-ku last mission. Ayu nai ha kåttåyi yu' i asaguå-hu giya Da Nang na adahi hao guenao hulo' sa' binenu. Ti mås na dos biåhi måtto si Camacho yan si Johnny guatu nu Vietnam. Hu gusto si Johnny. Annai during i band na åntes. Ayu na hu tungo' Johnny. So, månu nai ti sumåonao gi barbecue, ti ma nutisia i commander ni company commander ni na gaige Da Nang si Camacho. Lao este, bai sangåni todu i taotao nai. Annai måtto mågi apretao si difunto Carlos. Ha na'hånao i iyon-ña nu driver guatu gi gimå'-hu, u konne' yu'. Ha konne' yu' i driver påpa' gi ofisinan difunto. Annai na hu ti li'e' hao gi Vietnam, estague' ginen nånå-mu. Guaha, mantieni este sa' hågu uttimo gi lista. Tres biåhi yu' di ma kattåyi gi iyo-ku unit gi lågu na missing in action yu'. Ti siña yu' ma sodda'. Si nåna ha tuge' i Red Cross, tuge' i Army Command, Army chaplain, kao gaige yu'. Esta sangåni siha na kao unu si Yu'os, nu ti måtai yu', na gagaige yu', na anggen ti un hungok hit, hasso gi korason-miyu na gagaige yu'. Pues, un biåhi na måtto yu' mågi Guam para R&R. Para bida ha' si nånå-hu bihan ni Sasafu. Esta nai para u dingu tåno' i åmko'. Manlilisåyu esta todu i familia. Esta chafflek i biha. Chachafflek esta. Esta duru man nu, annai tumunok yu' gi taxi ya humålom yu' gi lisåyu nu, sigi ha' dumespåsio i tinaitai. Sigi ha' yu' ma atan nai sa' estague' si Ramon na lålå'la'. Mansinurprise nai i manåmko' yan i familia. Ya hu mantieni i nånå-hu biha kanai-ña. Ayu na må'pos. Wow. Ya na'tånges yu' nai. So, Ray, ennao siha nu klåsen nai ilek-ña missing in action si Ray, ti siña ma sodda' pat månu na gaige. Guaha na biåhi na put i ofisio-mu, ti siña un sångan. Ti siña, ti siña. So, ni taimanu. Highly classified. Ai, sa' ti bai faisen nu, you know, lao kalan humålom yu' na anggen ti ma hungok ginen hågu, ya un sangåni na pega gi korason-miyu na hu gaige ha' and so forth. Put i intel. It was chosen. You were chosen to do something nobody's supposed to know. Yeah, hunggan, hunggan. Yeah. That's quite a story, man. Wow. Kuåntos åños gi militåt, sir? Kuåntos åños gi militåt? How long were you in? 72, 69, 72 na. Ti humålom ya sumåga gi militåt? Ti sumåga, gumomma este patås-hu nai, sa' annai the third time ni tuma'yok yu' gi chopper ni puengi. Ti hu ripåra yan lachi lokkue' yan nu drop site i chopper nai. Mulanu gi punji. Ui. Kana' mandrenggan todu gi boots, ayu na ma rekomenda yu' ni Purple Heart, lao ti siña ma nå'i yu' sa' i manmå'gas ni muli nai. Malingu i pappet. Wow. Guåhu ta'lo måtio. Sa' sigi ha' ma atan håfa nu tocho'gue. Tuge på'go un donni. Yan dos sigi u palai nai. Atan ti malinente patås-hu. Patås-hu. Tinilo' todu ni PO, no? PO. Yan Iyo-ku primary doctor si Dr. Param, no? Yan iyo-ku foot doctor si Dr. Carlos. Na, tokcha' hålom ni i patås-hu. Patås-hu. Un siesiente este? Ilek-hu ti hu siesiente. Ma po'lo gi high velocity nai. Ya ma tokcha'. Un siesiente este? Doc, ti hu siesiente, no. Ayu na ma nå'i yu' sapåtos nai, ma udo sapåtos ni ti para bai off balance. Kada såkkan, dos pat ma nånå'i yu' ni para bai. And that's the result of annai tuma'yok hao gi helicopter. Yeah. Yeah. Wow, dos ku na retirao ta'lo. Oh, yeah, yeah. Håfa sinente-mu put i militåt, parehu ha' sinente-mu åntes di un hålom yan annai humuyong hao? Kao sinente-mu na ayu, håfa ayu i feeling, I hate to say it that way, lao taiguihi gung-ho annai humålom hao, lao. Oh, yeah, lao ti gung-ho. Ai, no, ti gung-ho ni pon fanungo' mås, ai, ti pon. Oh, gung-ho ni pon fanungo', sa', And that was an opportunity, no? Opportunity, no, nai humuyong satisfecho nai, satisfied ni bidå-hu. I served my country. There you go. Håyi na sindålu sumångan na ti satisfy gue', guåhu bai sångan na hunggan satisfy yu' sa' hu prutehi tano'-ta Guam. Guaha otro siha na amigu-mu, maseha ga'chong-mu, ni kasi parehu hamyo na dos ofision-miyu? Buddy system ilek-mu? Ti nisisåriu buddy system ilek-hu, guaha tiningo'-mu otro ni parehu che'cho'-miyu ni ayu whether it's entail na ti siña ma sangåni hao håfa, lao taiguihi na klåsen manera na para u gupu gi helicopter, pues para u fansåtba otro taotao siha, pues guiya lokkue' gumera ha' yan. Hunggan lai, lao ti Chamoru. Unu ilek-ta, dos ilek-ta na, ta sångan Navajo. Oh, okay. And un Italian. Manggof close ham, lao ti hu tungo' lai månu na manggaige esta. Kao manlåla'la' sa' guåhu na mås hoben ki siha. Okay, so it's coming to the close already, so a couple of questions ya esta ta'lo. Håfa mohon para, pues, sen kontentu hao ni i ofisio-mu gi, let's put it this way. If you had to start all over, would you still go in the service or not? Based on the experience that you had with them. Ayu, kontentu hao todu ni i bidå-mu gi setbisio? I bidå-hu gi setbisio, ilek-ta na, hunggan, siña yu' di kalan para bai continue, lao put este i injuries ni ti siña i militåt na'hålom yu' ta'lo. Oh, okay. Pues gi minagåhet malago' hao na continue lao put i chetnot-mu. Sa' put i ginen i geran Vietnam. Yeah. Ni tåli, yan nai, komu sumåga yu' gi militåt, ma retira yu' ni specialist, siempre. Hu tungo' na este para uttimo na kuestion. It's esta kalan un oppe este, but I sure would like to hear it again. Ilek-ña guini gi fino' Chamoru, kao fitme i hinengge-mu komu siudadånu Amerikånu hao, pat guaha dinida gi despues i gera? Talking about your citizenship and your loyalty, nai para un difende i taotao-ta Guam na tånto yan i Estådos Unidos ni bidå-mu. Fifitme ha' i sinente-mu para. Fifitme ha' sinente-ku ni para i sindålu. Sindålu. That's a good question. Last question. Håfa na advice, håfa na abisu para un nå'i i manhobensitu siha på'go na tiempo, put i manhoben, put i militåt? Kao un eppok siha para u chagi manhålom, pat siña buente un sangåni mungnga malago'? No, yanggen enao malago'-ñiha nai, u fanhålom gi militåt, fanhålom. Sa' bula siempre un chagi, sa' dibåtde eskuela, and Iyo-mu retirement gi militåt, maolek, lao unu ha' para sangåni i manhoben nai, mungnga mana'setbe binenu. Of course. Sa' bula guini gi militåt nai mana'setbe binenu. Eyi siha ma ålok, don't give a fuck, no? Na palåbra, båba ta sångan gi air, lao eyi mås ma apreta gi militåt i don't use drug, or don't get tempted. So the military is good. Maolek. Anggen un setbe mo'na ni maolek. Anggen un setbe gi båba na bånda, kinenne' hao. Kinenne' hao. Siña ta sångan buente, no, na ti parehu i militåt gi tiempo-ta. Ti parehu. Yan i på'go na tiempo. Kalan taiguihi mås, ti gef meggai na respetu yan discipline på'go na tiempo. Para ta kompåra yan, even basically, I'll kick your ass, man. I'll kick your ass. På'go na tiempo fa'na'an tåya' esta nai, no? They give you a time out. Yeah. I'll give you a time out, you know. Get down and give me 20, get down and give me 25. Yeah. Tåya' esta ni ayu. Tåya' ni ayu. Tåya' ni ayu i fotmåt na discipline. Yeah, fotmåt na discipline. Yan that may be good, that may be bad. Lao, yeah, ti ayu pa yu' ni estaba. Yeah. Guaha na biåhi na para un na'mås matatnga, siha ma sangåni hao ni båba-mu. Just so that you could prove them wrong. Yeah. So there's a That's basically the psychological thing behind it. That's basically what they're trying to do. Yeah, is to prove you wrong. Yeah. Ma sangåni hao ni båba-mu, prove me wrong, but I think that you're terrible. Yeah. Pues mås hao nina'bubu, lao in the meantime, sigi hao gain i iyo-mu knowledge ni taimanu para un na'mås maolek todu ni taimanu. Chagi fan chumo'gue enao på'go na tiempo. Oh. Sa' manlalålo', sa' manlalålo', yan ti ma disrespetu. Like ma disrespetu sa' ti parehu na kinahulo'. Lao I knew it at that time na yanggen måtto i sathento ya ha sangåni yu' ni båba-hu yan ni håfa tiningo'-hu, hu tungo' håfa ha kekecho'gue nu hami. Sa', first of all, anggen taiguini modoru-hu yan taiguini båba-hu, håfa na hu påsa i test para i militåt ya gaige yu' guini på'go para ta fanitan? So, you know, lao guaha ti ma hasso ha', blah, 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 you know, lao gi minagåhet, he'll tell you things so that you could get off your ass and start doing something about yourself to make yourself better. So it's all in the way it's presented. Lao, like I said, på'go na tiempo, mamakkat para un sangåni taotao ni taiguenao na klåsi sa' manlalålo' sa' pagi hågu. Dångkolo na si Yu'os ma'åse' para hågu. Lao måtto i organization, måtto mågi para ta, you know, share this thing para todu i taotao ni mane'ekungok guini yan ni mane'egga' gi manmamaila' siha na tiempo. Ya ta ålok ha' mohon na siempre u fåtto i tiempo lokkue' na siña manali'e' hit ta'lo. Puede måtto na tiempo ni ta fanali'e' todu. Ya ta konsigi mo'na este i dinanña' ni para ta sangåni i tano' yan i taotao Guåhan, yan i manmamaila' siha na henerasion, put i eksperensia-ta. Piot hamyo ni manestaba giya Vietnam ni esta un li'e' the human brutality up front. It's not un li'e' gi TV, sumåga tåtte yan relax. You were actually there with a bayonet right in front of you and a machine gun right in front of you. Pues guaha diferensia nai. Bula, bula diferensia. Bula diferensia. Un biåhi ta'lo, hu sen agradesi i tiempo-mu. Yan i maseha 4 åños hao gi setbisio, roughly, si Yu'os ma'åse' para i setbisio-mu. Yan i sumaonao gi enao na grupu gi i militåt yan i setbisio ni muna'fanlibre hit på'go na tiempo ni siña matå'chong hit guini. Ya para ta kuentos put ayu siha na tiempo. Dångkolo na si Yu'os ma'åse'. Kao malago' hao sångan maseha håfa para i uttimo? Hamyo guenao huyong, yanggen manmalago' hamyo manhålom militåt, na'fansåfu hamyo mo'na, yan atende i minaolek, mungnga ma atende i lachi. Sa' unu ha' guenao gi kinahulo'-miyu yan i lina'la'-miyu siempre un såtba mo'na i familia-mu. Sa' estague' ayu na låla'la' yu' på'go sa' ginen i minappot yan i mafa'nå'gue-ku ni i mañaina-hu ni para bai lå'la'. Pues na'fanmaolek hamyo. Adios.